Dóo nú mi ɖo agba élɔ́ sá, ɖo Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasá wɛ mi ɖe, mi tunwun sín. Mǐ ɖo nǔ wa éyɛ́ wú din é ɔ́, azǎn ko jɛ. Bɔ mi nɔ kpɔ́n mǐ, lobo nɔ lɛ́ vɔ́ ɖótó mǐ, mi wɛ zɔ́n bɔ nǔ yɛ́ kpo ɖo nukɔn yi wɛ. Mǐ dó kú tɔn nú mi ɖaxó. Mawu ɔ́ é ná nyí nǔtunwuntɔ́ nú mi, é ná acɛ nú mi káká. Mǐ lɛ́ vɔ́ gbɔn fí, bó dó gbe pápá mǐtɔn Gusanu Bienvenu, xó wɛ ylɔ́ mɛ nyí bɔ un ɖo mɛ nyíkɔ́ ylɔ́ wɛ mɛ. Hǔn mɛɖaxó Gusanu ɔ́, é wɛ xwe aza nú kplékplé mɛ agun e nyí Batísi tɔn lɛ́ɛ ɖo Benɛ́ yíkúngban jí é bǐ xwíí ɔ́, é wɛ xwe aza ná. Hǔn un dó gbe n'i ɖaxó, ɖó azɔ̌ e wa wɛ é ɖe é ɔ́, Aklúnɔ mǐtɔn ɔ́, é ka ná zé alɔ tɔn dó aga, ɖó é ɖo kplékplé mɔ̌hunkɔtɔn nu din é ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ, bó ka tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi wɛ. É ná acɛ n'i ɖaxó. Mǐ ná xá nǔwa mǐtɔn égbé tɔn ɔ́ jí. Nǔwa mǐtɔn égbé tɔn ɔ́, é wɛ nyí tántɔngɔ́ ɔ́. Bɔ nyɛ mɛ e ɖo xó ɖɔ mi wɛ é ɔ́, ɖě mi ko tunwun gbɔn é, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawule Ajǎvún. Bɔ nǔwa tántɔngɔ́ ɔ́, é jí ná hun nu sín wɛ un ko ɖe nɛ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ fɛ́nú. Fɛ́nú wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Bɔ mǐ ná bɛ́ sín nǔkanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ jí: bónú mɛɖé wa azɔ̌ nú we, bɔ hwenu ɖě mɛ ɔ́ wa azɔ̌ nú we fó é ɔ́, a sɔ́ akwɛ́ jó n'i ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́, é sɔ́ nyí nǔ fɛ́nú bɔ a bló n'i din a? É wa azɔ̌ nú we káká bɔ zǎn kú, bɔ a xa akwɛ́ tɔn jó n'i. Mɛ nyí axɔ́ a ɖu dó e, azɔ̌ e é wa nú we é sín akwɛ́ wɛ a sɔ́ jó n'i a? Bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ xlɛ́ wegɔ́ ɔ́, bó ná tínmɛ nǔ e nyí fɛ́nú é lo. Hwɛ mɛ e a wá Kútɔ́nu, bɔ bǎdéxɔ ɖé wɛ a xɛ a, lobɔ sunzán fó ɔ́, a nɔ sɔ́ caki 5 jó, bɔ hwe ɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, caki 5 sɔ́ jó ɔ́ lɔ nɔ lɛ́ vɔ́ wá vɛ́ wǔ nú we, bɔ tagba nɔ ɖ'é kɔn. Bɔ a mɔ xwé ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ bɔ è sɔ́ kpe bó tó dó xwé ɔ́ wú ɔ́, a nɔ kpɔ́n káká bó nɔ ɖɔ jí lé, mɛ gbɛtɔ́ jɛ́n ka bló élɔ́ din a? Mɔ̌ ɔ́ ɖɔ wɛ a ɖe káká bɔ gbe ɖokpó wá su. Vlavo hwi kpó xwétɔ́ towe kpó wɛ ɖo tagba jɛ ɖó sunzán fó kwɛ́ ɔ́ ɖokpó nu, bɔ mɛ ɖokpó wá kpɔ́n káká bó ɖɔ: Éeǒ, nyaví, ɛ́ wǎ tɛ́ sín tagba jɛ wɛ mi ka ɖe? Bɔ a ɖɔ xɔkwɛ́ ma mɔ bó sú ǎ, bɔ xwétɔ́ ce ɖo tagba dó nú mì wɛ. Bɔ é ɖɔ é nyɔ́, bo byɔ́ hǔn mɛ, nǎ sɔ́ we ɖó fí ɖokpó. Bɔ fí e é sɔ́ we yi é ɔ́, a kpɔ́n káká é ɔ́, nǎ byɔ́ xwé gbe yǎyá, a ko ɖe afɔkpa towe, ɖó è tɛ́ kpe énɛ́ gbɔn fí bǐ, bɔ flówa gbɔn ɖisí amyɔ, bɔ xwé gbe nyɔ́ ɖɛkpɛ káká bɔ ée a yi mɔ hwiɖée ɖ'é mɛ é, a vɛsin ɔ́ sɛ́xwé wɛ émí ko ɖe sín. Bɔ ée a kpɔ́n bǐ xwíí fó é ɔ́, é bɛ́ cávi lɛ́ɛ dó alɔ mɛ nú we bó ɖɔ: Xwé élɔ́, un sɔ́ ná we. Nú a nǎ sɔ́ xɔ ná wɛ ɔ́, caki 100 kpé sunzán fó ɖokpó ǎ. Bɔ é ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ éeǒ, bónú a ma jlá ɖó ganjí ǎ ɔ́, nǎ yí sín así we, é ɖɔ mɔ̌ ǎ; é ɖɔ xwé ɔ́ húzú towe, bó bló wěma e jɛ xá é bǐ xwíí bó sɔ́ dó alɔ mɛ nú we. Xlɛ́ énɛ́ ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ é wa fɛ́nú nú we, nǔ e a ma jɛ xá ǎ é sɔ́ dó alɔ mɛ nú we, bó ná we lobo ka sɔ́ lɛ́ vɔ́ bí ɖɔ nǔ lě wɛ a nǎ wa dandan cóbɔ é ná nyí towe hɛn yi ɔ́, é ɖɔ mɔ̌ ǎ. Kléwún, kpɔ́ndéwú ɖé wɛ, bɔ kpɔ́ndéwú énɛ́ ɔ́, mǐ ná sɔ́ yi bɔ dó nǔ e nyí fɛ́nú bɔ è ɖo ɖuɖɔ fí é wú. Lo ɔ́, xlɛ́ ɖěbǔ ka tíin ɖo hwe élɔ́ glɔ́ fí, bó ná si cí ée nyí Mawu tɔn é ɖɔhun ǎ. Mǐ nɔ ná énɛ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ná dó tunwun, mǐ ná dó kpɔ́n sɛ́ dó nǔ e Mawu wa nú mǐ é. Wěma e nyí wěma Efɛ́zinu lɛ́ɛ tɔn é, ta tɔn 2, xixamɛ tɔn 8 hɛn yi 9gɔ́ ɔ́, é ɖɔ gbɔn fɛ́nú mɛ wɛ, gbɔn wlɛnwín nǔɖiɖi tɔn mɛ wɛ, nǔníná Mawu tɔn wɛ. É nyí nǔwiwa mǐtɔn wɛ zɔ́n bɔ mǐ mɔ hwlɛngán ǎ. É zɔ́n mɔ̌ wú ɔ́, ɖokpó mǐtɔn si yí go hwlɛngán e mǐ mɔ é tɔn ǎ, ɖó mǐ wa nǔɖé bó dó mɔ hwlɛngán ná ǎ. Bɔ mǐ ɖɔ fɛ́nú. Fɛ́nú ɔ́, nǔ e wútu wɛ zɔ́n bɔ fɛ́nú wa hwlɛngán sín azɔ̌ énɛ́ e Klísu wa nú mǐ é nyí é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, ɖě mǐ ko tínmɛ gbɔn ɖ'ayǐ, hwenu e mǐ bɛ́ nǔwa yɔ̌yɔ́ e kan Wɛn Ɖagbe cékécéké élɔ́ é ɔ́, mǐ ko ɖɔ jí wa sɔ́ nyi do wú wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě kún si sɛkpɔ́ Mawu ó. Bɔ nǔ tɛ́ ka gosín gbɛtɔ́ gɔ́n bó ná nyɔ́ Mawu nukún mɛ? Nǔwiwa ɖětɛ́ gbɛtɔ́ ka hɛn é ná wa bɔ Mawu ná yí? Éeǒ, gbɔ̌ nɔ ji vǐ bɔ é nɔ wá nyí aglǔza, aglǔza ka nɔ ji vǐ bɔ é nɔ nyí gbɔ̌ ǎ. Mɛ e ko dó kún mǐtɔn é wɛ ko wa nǔ sɔ́ nyi do, bɔ mǐ mɛ e gosín éyɛ́ mɛ bǐ xwíí nyí nǔwanyidotɔ́ ɖo Mawu nukɔn. Bɔ Ezayíi sín wěma ɔ́, é ná kɛ nu d'é wú ɔ́, é ɖɔ jí: Dǒdó wiwa mǐtɔn, nǔwanányɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é húzú avɔ e kwíji, bó ma nyɔ́ kpɔ́n nú Mawu ǎ é. Hǔn nǔɖé ɖo gɔ̌n mǐtɔn bó nyɔ́ ǎ. Mɔ̌ ɔ́ wɛ mǐ ɖe, bɔ Mawu ɔ́, é wá kpɔ́n dó wǎn yíyí e ɖó nú mǐ é; é kpɔ́n dó wǎn yíyí énɛ́ ɔ́ wú. Wǎn yíyí énɛ́ dó agba tawun, ɖó étɛ́wú? Wɛnsagun lɛ́ɛ wa nǔ sɔ́ nyi do hǔn, é ma ka flín bó wa azɔ̌ ɖě ɖó hwlɛngán yětɔn tamɛ nɛ́. Lo ɔ́, mǐ mɛ gbɛtɔ́, mǐ mɛ tólívɛ́tɔ́ lɛ́ɛ, é kpɔ́n káká é ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ tamɛ wɛ é wá wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ dó. Bɔ azɔ̌ énɛ́ e wa é ɔ́, é byɔ́ nǔ ɖěbǔ mǐ ǎ. É sɔ́ vǐ tɔn ɖokpó géé ɔ́ sɔ́ sɛ́ dó, bɔ vǐ ɔ́ kú ɖó ta mǐtɔn mɛ. Bɔ húgán mɔ̌ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ fɔ́n vǐ ɔ́ sín yɔdo mɛ nú hwɛsúná mǐtɔn. Bɔ bɛ́sín hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, mɛ ɖěbǔ e ɖi nǔ ná nú azɔ̌ e vǐ tɔn ɔ́ wa é ɔ́, é sɔ́ ylɔ́ mɛ énɛ́ ɖɔ hwɛhutɔ́ ǎ; é ylɔ́ mɛ énɛ́ ɔ́ ɖɔ gbɛtɔ́ mímɛ́, gbɛtɔ́ e jɛ xá é. Hǔn, mɛ ɖěbǔ e yí hwlɛngán sín azɔ̌ ɔ́ dó ɖi nǔníná vɔ̌nu Mawu tɔn é ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, é mɔ hwlɛngán bó ka tunwun nǔ e Mawu wa n'i é. Amɔ̌ hwenu ɖé Mawu hwlɛ́n we gán gúdo din é, bɔ a vɛ sín ɖɔ jí ɖé, hlɔ̌nhlɔ́n ɖěvo wɛ émí ná sa, azɔ̌ ɖé wɛ émí ná wa, cóbɔ hwlɛngán énɛ́ ná nɔ te nú mì, é mɔ hwlɛngán ɔ́ ná bú ɔ́, a cí mɛ e agban kpɛn, bɔ é ɖo, bɔ mɔ̌to bâché énɛ́ ɔ́ ɖokpó nɔ te akpá tɔn, bó ɖɔ: Sɔ́ agban towe bó byɔ́ hǔn ɔ́ mɛ, ɖó é kpɔ́n we ɔ́, nǔ towe blá wǔ n'i, bɔ é sɔ́ we dó hǔn mɛ. Bɔ a ka lɛ́ vɔ́ byɔ́ hǔn ɔ́ mɛ lo, bɔ lɛ́ vɔ́ sɔ́ agban ɔ́ sɔ́ ɖó ta. Éeǒ, ényí a bló mɔ̌ hǔn, a bló ganjí tɔn ǎ, ɖó ma sɔ́ mɔ wǔvɛ́ agban ɔ́ tɔn wútu wɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ we sɔ́ dó hǔn ɔ́ mɛ. É ka nyí mǐ ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ bó ɖɔ jí mɛɖé húzú vǐ din, mɛɖé húzú Mawu ví ɔ́, nǔ ɖé jló e ná wa ɖɔ wɛ mǐ ɖe ǎ; lo ɔ́, nǔ e nyí azɔ̌ bɔ è nɔ wa é ɔ́, é ɖo vo; hwlɛngán mǐtɔn ɔ́, é ɖo vo; hwlɛngán ɔ́, fɛ́nú wɛ. Nǔɖiɖi wɛ mǐ sɔ́ kpowun bó dó yi mɔ hwlɛngán ɔ́ ná, ɖó è ɖɔ énɛ́ ɔ́ wútu wɛ zɔ́n, bɔ Galatinu lɛ́ɛ sín wěma tíin. Mɛ lɛ́ɛ gosín Judée bó wá Galati, bó wá ɖo ɖiɖɔ nú yě bó ɖɔ jí ɖé, cóbónú yě ná nyí vǐ nú Mawu ɔ́, yě ná gbo ada nú vǐ yětɔn lɛ́ɛ. Bɔ yě ɖésú ko ɖi nǔ énɛ́ ɔ́, é wɛ xomɛ sin mɛsɛ́dó Pɔ́lu, bɔ é wlán wěma Galati tɔn ɔ́, bó dó ɖiɖɔ nú yě bó ɖɔ jí: Nǔɖiɖi mǐtɔn ɔ́, é kɛ́ɖɛ́ ko kpé, bɔ mǐ ná mɔ hwlɛngán ɔ́ yí. Bó mǐ mɔ hwlɛngán ɔ́ lobo húzú xwégbe ví ɔ́, nǔ e nɔ wa ɖo xwé ɔ́ gbe, ɖěe mǐ ná ɖi Tɔ́ mǐtɔn gbɔn é, énɛ́ ɔ́ nǔ vo wɛ, bɔ mǐ ka ɖó ná ɖi Tɔ́ ɔ́ gbɔn walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Lo ɔ́, mǐ jló ná yi akpá énɛ́ ɔ́ xwé ǎ. Akpá e xwé mǐ ɖe égbé wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: nǔ e Mawu wa nú mǐ é ɔ́ fɛ́nú wɛ, bɔ mǐ ná yí dó ɖó fɛ́nú. Mɛ ɖěbǔ e vɛ sín ɖɔ jí azɔ̌ ɖé wɛ émí wa, lo dó mɔ hwlɛngán é ɔ́, fɛ́nú e Mawu bló n'i é ɔ́, é tunwun n'i ǎ nɛ́; nǔ e Mawu bló n'i ɔ́, é tunwun n'i ǎ nɛ́. Hǔn mi bo gbɔ, bó mǐ ní mɔ nukún jɛ hwlɛngánzɔ́ e Mawu ɔ́ wa nú mǐ é wú, bó tunwun ɖɔ jí fɛ́nú wɛ, bɔ fɛ́nú ɔ́, è kɔn ná nǔɖé bó nɔ́ dó yí ná ǎ. Hǔn, gan e nyí mǐtɔn bɔ mǐ ɖó ná bló dó xó fɛ́nú tɔn ɔ́ jí é ɔ́, gan ɔ́, énɛ́ ko ɖo xixo wɛ nɛ́, bɔ mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí dɔ̌n bó ɖo nǔ lɛ́ɛ zín wɛ, bɔ mi dó ɖo xó ce se wɛ bó ɖo mimɔ mì wɛ é ɔ́, yě ko ɖo alɔ bló nú mì wɛ. Mɛɖaxó Hwɛtɛ́ Hunsa kpó Avɔ Atoyimi kpó, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí tɔn. Hǔn égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ná hú mɔ̌ ǎ, bó nɔ jí ée kpo é ɔ́, hweɖěvonu ɔ́, mi ná wá se. É ná cɛ́ nú sise mitɔn.